Lansamentu ba sistema tráfiku kontrolu sinais sonorus ba pasajen transporte públiku iha kapitál Dili. Serimónia lansamentu ne'e rasik realiza iha segunda-feira, loron 20 fulan Outubru tinan ne'e, iha Diresaun Nasionál Transporte Terrestre Balide, Dili. Vise-Primeiru-Ministru, atuál Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hatete, lansamentu ba sistema tráfiku kontrolu ne'e atu atinje planu estratéjiku kompete nasionál, tanba dezenvolvimentu hotu tenke define no konserta ba ema. Entaun, ho lansamentu ida-ne'e, oinsá atu kontrolu sistema sira ne'ebé monta ona iha estrada públiku, hanesan lampu merah, zebra cross, no seluk tan, nune'e bele ajuda sidadaun la'o ain sira bele ultrapasa ba estrada sorin ka la'o iha estrada ninin. Lansamentu ida-ne'e tanba ne'e dala ida tan fó pasu para gradualmente ita bele atinje saida mak ita hatuur iha ita-nia planu estratéjiku dezenvolvimentu nasionál. Ita hotu hatene, ema maka sai sentru ba dezenvolvimentu. Tanba ne'e mak ita-nia dezenvolvimentu hotu-hotu ne'e tenke define, konsentra ba ema. Tanba ne'e maka lansamentu ida-ne'e atu moderniza liután, ordena di'ak liután, i ne'e planu governu nian para atu bele dignifika ema, atu bele fasilita ema, i atu halo koneksaun ne'ebé ke di'ak liu para hametin liután koezaun sosiál entre ema. Tanba ne'e maka primeiru liu maka transporte ne'ebé Maromak fó. Ain-rua ne'ebé ke ita la'o. Ne'ebé ain-rua ne'e prioridade primeiru. Oinsá ain-rua ne'e la'o. Ain-rua la'o mak ida maka korta estrada, ida maka la'o estrada ninin ne'e. Tanba ne'e ain-rua, parese husi Obras Públikas maka ne'e importante. Ita hadi'a estrada ne'e, mas labele haluha transporte ba ain-rua nian. Dalan ba ain-rua nian. Ain-rua ne'e mak primeiru. I depois ba roda-rua. I depois mak ba roda haat. Roda-rua ne'e motór ho bisikleta hotu. La'ós de'it motór. I depois mak ba roda haat, roda neen, i roda ualu. Ne'e konteiner sira ne'ebé ho roda ualu. Entaun, ministériu tenke ordena, tenke organiza, ba iha duni, husi kedan ain-rua la'o, ba roda-rua, ba roda haat, ba roda neen, i ba roda ualu. Para atu bele dignifika. Tanba ida ain-rua ne'e mak tenke prioridade para hetan respeitu. Mas tenke dixiplina, hanesan ohin ministru ko'alia. Ain-rua mas tenke dixiplina. Ne'ebé ho sistema ne'e monta mós para atu ain-rua atu la'o ne'e halo lian para depois karreta sira. Tenke, ida-ne'e mas tenke formasaun bainhira sira hetan, mai halo lisensa ba atu bele hodi karreta ne'e. Ne'e tenke iha formasaun ida-ne'e, oinsá respeitu ba ain-rua ne'e. I oinsá maka respeitu ba roda-rua, se nia hodi karreta. Roda-rua motór ho bisikleta, i depois maka, i sa'e liután ba leten, nia mak tenke respeitu ida okos ne'e. Hanesan roda ualu ho roda neen ne'e, ne'e tenke oras tertentu mak ne'e la'o. Aleinde ne'e, Assanami mós rekomenda ba Ministériu Transporte no Komunikasaun atu koordena oinsá mak motorista sira bele respeita sidadaun la'o ain sira. Ida-ne'e tenke prioridade, presiza halo sensibilizasaun ba sistema ida-ne'e ba iha motorista hotu. Enkuantu Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelu, afirma, ohin ofisialmente lansa operasionalidade sistema tráfiku kontrolu sinais sonorus ba pasajen transporte públiku sira iha kapitál Dili. No sistema ida-ne'e ho objetivu atu harii sistema transporte ne'ebé seguru, konfortavel, eskluzivu no modernu. Lansa ofisialmente operasionalidade sistema Area Traffic Control System, sinais sonorus no parajen transporte públiku Dili. Objetivu sentrál atu harii sistema transporte ne'ebé seguru, konfortavel, inkluzivu no modernu. Hanesan ohin ha'u-nia Vise hatete tiha ona, Halte ne'e halte ne'e mak hetan krítika maka'as. Tanba nia modelu uma ne'e, ikus mai nia naran ne'e rasik. Ha'u ida la hatene portugés ne'e, ha'u hanoin katak naran ne'e loos. Mas afinál naran ne'e dehan sala. La'ós sala, sira dehan portugés ne'e Brazil nian. Ne'ebé ha'u dehan, depois ita buka portugés de Portugal nian, se loron ruma ida-ne'e sala, ita buka tan portugés de Angola nian, Mozambique nian, Cabo Verde nian, ou ikus mai ita buka portugés de Timor nian, ne'e. Mas ha'u hatete ba sira. Fatin ne'ebá, uma ne'ebá para pasajeiru sein karreta. Sira dehan ohin, diretór jerál de parajen sira. Pasajeiru, valór de parajen autokarru. Ha'u dehan fatin ne'e la'ós fatin para karreta. Fatin ne'e ema hein ne'ebá. Hein atu sa'e karreta. Uma ne'e ema atu hein karreta ne'ebá. Ne'ebé ita be ómnibus mós sala, parajen autokarru mós sala. Ne'e lae, ne'e la'ós para karreta, fatin ne'e la'ós garajen karreta. Portantu, durante ne'e, públiku kestiona maka'as kona-ba halte nian, ba modelu uma, inklui naran halte ne'e rasik, maibé funsaun kria halte ne'e atu fasilita pasajeiru sira hodi hetan karreta, la'ós atu karreta para ba. Enkuantu serimónia lansamentu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino, akompaña husi Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelu, no Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjia, Gastão de Sousa. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.